Ko baro ghes le Nakhimasko, o Isus hal ke sinia pe učeničenca. O Iuda kamel te bikinel le Isusos. Pašolas o timpo ando ghes o baro le Azimengo, kaj bučholas o ghes o baro le Nakhimasko. El bare rašaja haj el sikajitoria le Krisake rodenas sar te mudaren le Isusos, kã daranas katar el manuš. O Satana entrisajlos ando Iuda, kaj bučholas Iskarioteano, jekh andal dešuduj. O Iuda gelos haj dinjas duma le bare rašajenca haj le kapitajenca le gărzenge le temploske, sar te del le Isusos ande lenge vast. On bukurisajles, haj sas dakor te den les love. Ov sas dakor, haj rodelas ekh timpo lačho te del le Isusos ande lenge vast, kana ăl but manuš naj lesa. Kaj daštil te hal o Isus e sinia le bare gheseski. Avilos o ghes o baro le Azimengo, kana trebulas žerfime o melo ando ghes o baro le Nakhimasko. O Isus dinjas drom le Petres haj le Ioanos, haj phendea lenge: Džan haj pregătin e sinia le bare gheseski le Nakhimasko, anda amende kaš te has. On phendes leske: Kaj kames te pregătis lan? O phendeas: Dikhen, kana va intrina ando foro, va malavena ekh manuš, kaj ingjarel ekh ulčori pajesa. Džan pala leste ando kher kaj intril, haj phenen le stăpânoske le kheresko: O sikajitori pučel tut: Kaj si e odaja e lači ande savi te hav e sinia le bare gheseski le Nakhimasko mërë učeničenca? Haj si te sikavel tumenge ekh odaja bari lačhardi opre, ote te pregătin e sinia. On teleardes haj arakles kadia sar phendeas ov. Haj pregătisarde e sinia le bare gheseski le Nakhimasko. Sar începosaili e cina le Raeski. Kana avilos o timpo, o Isus haj al apostolea bešles ke sinia. O phendea lenge: Kadiki dă but kamnem te hav kadaj sinia le bare gheseski le Nakhimasko tumenca, anglal dži kaj te suferiv. Kã phenav tumenge, kã d-akanar angle naj te maj hav lan, dži kana ni va avela o čačo ghes o baro le Nakhimasko ando thagarimos le Devlesko. Liljas ekh paharo, najsardea le Devleske, haj phendeas: Len o paharo kadava, haj hulaven les maškar tumende. Kãče phenav tumenge, kã d-akanar angle naj te maj peav mol, dži kana ni va avela o thagarimos le Devlesko. Pala kodoja, liljas marno, najsardea le Devleske, phaglja les, haj dinja les lenge phenindos: Kadava si moro trupo, savo del pes anda tumende. Keren kadaj bukhi, te anen tumenge gogji mandar. Pã če hales, liljas vi o paharo, haj phendeas: Kadaj mol si o phanglimos o nevo, kerdo moră ratesa, savo čhordol anda tumende. Dar ita, kã o vast kodol manušesko, kaj va bikinela man, si manca ke sinia. O Čhavo le manušesko va džala te merel, pala sar planuisardeas o Del, dar vaj katar o manuš kodova savo va bikinela les. On începosajles te pučen pes maškar peste, savo anda lende va kerela kadaj bukhi. Kon si o maj baro? Haj al apostolea începosajles te han pes, savo anda lende si o maj baro. O Isus phendea lenge: Îl thagara andaj lumea stăpânin păl manuš. Kola kaj si len autoritatea pă lende, plačol len te bučon kola kaj keren mišto. Tume ta na aven kadea. Haj o maj baro maškar tumende te avel sar o maj cino. Hai kova savo si kondukători te avel sar kova kai služil. Kăči kon si o mai baro? Kon bešel kă sinia, sau kon služil? Nai kova kai bešel kă sinia? Hai me anda tumaro maškar sem sar kova kai služil. Tume sen kola kai bešlen paša mande ande savoră nekazuri mără. Hai sar moro Dad phendea mange: Av thagar manca, i me phenav tumenge: Aven thagara manca. Kaš te han hai te pen kă mără sinia ande moro thagarimos, hai te bešen păl skavea le thagarenge, kaš te kris thon le 12 neamuren le Izraeloske. O Petre va phenela kă ni prindžanel le Isusos. Simone, Simone, dikh, o Satana mangleas te učanel tumen sar le gives. Dar me rugisailem anda tute, ta na hasares kio pakeamos. Hai păče boldesa tut mande, te zurares ke phralen. O Petre phendea leske: Raia, sem gata te avau phandado tusa, hai kiar te merau andăkhtan tusa. Hai o Isus phendea leske: Petre, phenav tuke kă ni va gilabela ages o bažno, dži ka ni va phenesa trin drom kă ni prindžanes man. Te aven gata andal timpuri phare. Pala kodoia phendea lenge: Kana dinem tumen drom bi lovengo, bi traistako, hai bi pogimasko, îngărden lipsa daičeski? On phendes: Khančestar. Hai ov phendea lenge: Dar akanak kana si tumen love sau traista, len le tumenca. Hai kas nai le sabia, te bikinel pi haina hai te kinel peske. Kă phenav tumenge kă trebul te kerdol manca so si ramome: Sas dikhlo sar ăk manuš nasul, bikrisako. Čea če so si ramome anda mande si gata te kerdol pes. On phendes: Raia, dikh, kathe si dui săbii. Hai ov phendea lenge: Aresel. O Isus rugil pes korkoro po plai le măslinengo. Hai o Isus ănklisto anda o foro hai gelos po plai le măslinengo, sar džalas de običei. Leske učeniča geles pala leste. Kana areslos othe, phendea lenge: Rugin tumen, ta na peren ande ispita. Hai ov durilos lendar sar ăk čudimos barăsko, dineas koča hai ănčeposailos te rugil pes: Dade, kana kames, lia o paharo kadava mandar. Dar te kerdol ki voia, na mără. Atunči sikadilos leske ăk ăndžero anda o čeri, kaš te zurarel les. O Isus suferilas but andă po ilo, hai ănčeposailos te rugil pes i mai but. Leski transpiracia perelas pe phuv sar pikături rateske. Păče rugisailos, uštilos hai avilos kăl učeniča. Arakhlea le sute, kabor dă triš sas. Hai phendea lenge: Soste soven? Ušten hai rugin tumen, kaš te na peren ande ispita. O Isus i astardo. Ando timpo so ov ănkă delas duma, ita kă but manuš aviles. Kova kai bučulas Iuda, ekh andal 12, džalas angla lende. Pašulos paša o Isus, kaš te čumidel les. Hai o Isus phendea leske: Iuda, ăk čumidimasa bikines le čaves le manušesko? Kola kai sas le Isusosa dikhles so avelas te kerdol hai phendes: Raia, te das dab le sabiasa? Hai ekh anda lende dineas dab le robos le bare rašaiesko hai čindeas lesko kan o čačo. Dar o Isus phendeas: Oprin tumen. Hai makhlea pes katar o kan kodol manušesko hai sastardea les. Pala codoia Iisus phendeas le bare rašaenghe, le cãpitaenghe le gãrzenghe catar o templo, hai le phurenghe, save avilesas contra lesche: Nclisten pala mande sar pala ãc tãlhari, sãbientsa hai rovleantsa? Semas tumentsa andã saurã ghesa ando templo, hai ni ciuten o vast pã mande. Dar cadava si tumaro ceaso, hai e vremea cana stãpãnil o ntunearico. O Iisus si crisime. O Petre phenel cã ni pringeanel le Iisusos. Pãce ciute o vast po Iisus, lile les hai nghiarde les ando cher le bare rašaesco. O Petre džalas mai dural pala leste. Cherdes ãc iag ando mašcar le bareaco, hai bešles tele paša late. O Petre bešlos mašcar lende. Ãc slujnica diclea les sar bešelas che lumina le iagachi, dicleas mišto pã leste hai phendeas: I cadava sas lesa. Dar o Petre phendeas ni: Giuvlie, ni pringeanav les. Ãc tsãra mai tãrziu, aver daconiva diclea les hai phendeas: I tu san iec anda lende. Hai o Petre phendeas: Manušana, ni sem. Cam pala ãc ceaso, aver phenelas sa codoi buchi: Ceaces, i cada manuš sas lesa, cã iov si galileano. O Petre dineas anglal: Manušana, ni džanav so phenes. Chiar ando timpo codova, cana ou ncã delas duma, ghilabadeas o bašno. O Rai boldineailos hai dicleas po Petre. Hai o Petre andinea pesche goghi che vorba cai phendeasas lan lesche o Rai: Aghes ni va ghilabela o bašno, dži cana va phenesa trin drom cã ni pringeanes man. Atunci nclistos avri, hai ducasa ruias. O Iisus i batjocorime. Ãl manuš cai pãzinas le Iisusos nceposailes te maren pesche joco lestar, hai te den les dab. Phangle les cãl iaca hai pucenas les: Prorocisar, con dinea tut dab? Hai phenenas contra leschi but aver hule. O Iisus angla i cris le evreenghi. Cana parnilos, ãl phure le poporosche, ãl bare rašaia hai ãl sicaitoria le crisache chidineailes andãctan hai nghiardes le Iisusos andã lenghi cris. Phende lesche: Phen amenghe cana tu san o Hristos. O Iisus phendea lenghe: Cana phenaua tumenghe, sa nai te pachean. Hai cana va puceaua tumen, ni va dena man anglal. Dar dacanar angle, o Ceavo le manušesco va bešela che ceaci le Devleschi o mai zuralo. Sea phendes: Cadea cã tu san o Ceavo le Devlesco? Hai ou phendea lenghe: Cadea sar tume phenen, me sem. On phendes: So nevoia mai si amen mãrturiatar? Chiar ame ašundeam anda lesco mui.